Two, three. Final. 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 Oh, nang ni kan sa ba liang sa zai zu, liang sa ku ni. Ku ni sa so. Tau, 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 tau. Tau, tau. Aya, ne mi sei, lung a mena ta lung na. Aha, ni, i te gim le i lung si ni. Ala, nang sang lei. Te gap ka na, aya, je gu. Go, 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 go. Go, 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 go. Bagalo, bagalo. Hey! Sang de kua sang zoi. Oh, nang ni kan sa ba liang sa zoi, zoi, liang sa ku ni. Ku ni sa so. Tau, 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 tau. Tau, tau, tau. Ngui thei su noi. Aya, ne mi sei. Lung a mena ta lung na. Aha, ni. Ite gimle yu lu lu sini. Kala nang sang lei. Tegap kana aya je gu.